Lui dina mei guay na tau, bai mei lakuan. Christmas tuang mei la mei tuzak mei mei guay na khou nai mei tu diu. Khou dung na mana ting sik nan tan khou bam mei ngan la kani, mei sound system de tu mei guay. Tau ra wang kung se ma tau mei sukun lo tho. Ma sai kum ti kum hai. Mei nai, thui kuay ra nam guay na khou, kum da kum ma kan khou. Lui dan na ri khou na, niu the ga bam mei. Lam thu kamei nunc kana nunc khang. Kamei hei, si khang khat sw mak e. Ya khou na kan zam thang, aram guan mei nunc tat na bam mei nunc, nte kabang kabang bai, thang tat na bam mei nunc, training tat bam mei nunc, nte, lari ka chu cham tat bam mei nunc, du na bai hei, wang ngam mak mei, wang mak sini, wang na bam bai, na bai khou, luai de na, luai de ni, kum ling zat, ye kum kuwe, le nai, ai, kane kai khun zat, ye, luai na khou luai de na sram ye. Makai the, second team ni hei. Kum ka gan gai mei, ka dou gai mei, ka zai gan mei tilou. Sai hei scripture zar ne pa kai kan the. Sai tho di mang ka sa kum na, Mary khou, Joseph khou, kum the Zakaria khou, baanchara rui na ka tu kumei guay de hei. Baanchara rui na kum the ra kum de, alam mei kum chen de, ka te kum. Masei tum ta na, masei tap, the phou ring, ta ram khat tap piu kumei guay de kum ma. Chen de tung na, nga de tung na, sula bam na. Kumna, sei hei, ta khat Ravguangc tuang lat hei, ting zam da khang scripture da pa kan the, kum ni ki ani kumna, lai zauc tum na kabam khana pa pa lo khou. Luke, kanei tuang sanei. Kumna Mary na rey mei mpouh akhat puan the. Kumna na dum phey rui kaduaklou na, wei kuak khou ndilou the, kalam thu kanei khang ginbang kai. Ginbang kai khou bang mak khe, mak khou ne. Nu thu ne la na Christmas na bang ne. Tiki Mary Joseph ryanra pi tuang chen sou ru tu ne. Pulen sin de. Na pu la bung khou di thau na ta thu kra pu la ni. Pung sik tuang de kren khou. Ne ke hu mei kung pi bai de. Bumei na, cha dai na ba ta. Guayna, nang pu the, na ta khat. Ti lung tai khou. Ti kau thang ma mai aniu pu, ni bam ta dai na tu pu the, na bam ai, ring pou, na tuang thang na tuang platform ma khou ding thau na, na wang na tuang la khang, sharing sw khang, na ri guang puan lou mei tuang, kabok mei. Jisu Khrista puan lou mei, thau khang sw akhang ding e. Na ri pou, se tung thin, ta ma pu. Kandih khou neihlamei nai diu. Wang Khrista puan na hei, neihla khang the. Guloumei la tu kumei nunc hei, neihla pun e. Hei zang na Poubauhmei ni tuang bam khou. Ai na ding kai ning hei, Poubauhmei. Sa kai namei, kaphian chap namei. Poubauhmei na rui na ding zuang o. Na rui san zuang o, na rui kakhan chap o. Kumei ki kinglou namei bam e. Na swan dau nunc, thaymei nunc. Khang swan thaymei nunc ding na bam e, Poubauhmei ding na bam e. Kumei ki ring pou, lungning tarai namei guay thu, Jisu Khrista hei na control sw khang. Kumei ki pou ganv katin na khwan sa ni, Poubauhmei, mei na ta lou kumei guay ni hei. Ning pou, kumei ki lou mei na, sharing sw sa na de. Ning ki sa khwan sharing namei, saman samang namei, kum ta kumei guay, ning king bammei guay na, ning pou. Mei mei sa tang lam kin the. Ning pou la lou mei. Mei guay na khou bumang, tang ri na. Ning pou lam luai na, ning pou. Ling guay, tuang thung guay guay. Poubauhmei na khou sw lou the. Ade kuja sw the, khou sw the. Amen. 2025 tingkum hei, 25 tuang la kwan chum di, ngan ti na wan ma khou. Him rui na, samei thu, kandih khou neihlamei nai diu, ti mang tei kum sa tau khat kan the. Mei neihlamei nai diu, sa bam hei, tukum na gung tang ni chau, tukum tei na chau, khou, Jisu puan tina. Ni khou puan, mei tei la lou, kumei nunc, kan tei, kumna, ntau, tuang topic swna, Guloumeipu puanclou bam the. Guloumei twna, kandih khou neihlamei khou nai tuang the. Mei khou laa tow kamei nunc, guloumei laa tow kamei nunc guayna, neihlamei khou nai tuang the. Neihlamei makmei hei, khut ro khou guloumei laa tow makmei. Katuang Guloumeipu Jisu Khrista e twna, laa tow makmei nunc khang swna tho. Kumna tingkum pum hei, Christmas Riak kachat tang the ram nunc mai mei. Swna bam sini. Khou hei, guloumei laa towmei tuang. Jisu tuang, ram gay, kamei the Ravguangc tuang lat, mei zat khou hei, guang tan ngam na hei. Tiki laa tow kamei nunc tho, kamei ta, wei, kamei na khou, lu kap di. Mei sa thau ma khou, ai kumna, ru, bu hi pat kamei khana nai. Ai kum za bu ngan khou. Baanchara rui na tan ta, kamei khou tei. Ravguangc, bu na rui tan khou ne. Zakaria khou, OT kai khou, Jeremia khou, Isaiah khou, Micah khou, aniu guay hei Ravguangc bu na rui na, guang puni mak khang salou rei tuang. Mei tang da khou, baanchara rui na sa kamei hei. Naliangmei khou baanchara ta Ravguangc rui piu the. Mei hei tuang puan khou sa the. Zakaria khou sa e. Kachu kane, Mary khou kachu kane, Joseph khou kachu kane. Lau, mei guay the. Lauziu ga, mei khou ni, baanchara swlou kane. Mei tang khou, ningtingmei guay ta ni. Baanchara nunc rui zai. Tang khou, baanchuangna. Baanchuangna ta Ravguangc rui piu ta. Hei guay hei, kuat sei guay hei, kumna ru pu nai bam guay. Hei tang na khou, adha, mei tei takuan, mei tei ni ti piu de. Tang na khou, guay kai khou ta ni piu de. Guay kai tu lulung hei, ni guay khat lau. Guay kai tu lulung hei, kalei tu na sa the. Guay bam na na, bam na khou ta kaba ni na, kani kazun ni na. Kathi lei na tatmei ganv khou. Takum sw bo. Trip, mi tuang khou ta Daniel ta ni sou ru e. Sou ru bam sini, baan Ravguangc rui na piu rap ramei hei. Ai makhang na khou hei. Mei rui na sa, mei rui na kakhanlou makmei, mei rui thaylou makmei. Masei ta ni hamh ma, la ni sa thay ma, thingtauh ni hamh ma, khouringh lau na ta piulou khou tu ni. Kathi leimei tuang nga na nunc ta swluai ta the sa twna tat kamei ganv khou tei. Thow ta piulou cho bam khou, chiap ra pi ta ni piulou e. Ravguangc rui. Khula, khula khou. Mei tang khou, lunglaimei nunc ta ni. Lan khou na khou piulou e. Hei tang na khou, lungcsimei nunc ta ni, kamuang rui kalum khou du kha ni piulou e. Hei tang khou, ru na nunc ta ni piulou e. Hei tang na khou, ru na ta piumei. Kabang kanei khang khou nai, tiki ai mei ta ni piulou e. Ai, hei piulou e. Tiki nsei, Christmas bam khou. Nang ta ai ta piulou nimei thu, nalung ta, alung ta hei piulou ni. Aniu guay sei Christmas tuang niw thuan ni para ni, ravkhat tuang kaipat tuang tiki. Kaipat tii kamei ngau, kacha, krim nang gaymei, piu khou ni. Tiki aniu ta kahawmei thu, nsei hei. Kaipat daliangmei kaipat khou tabui cho khou. Tiipatmei twmei hei tabui cho khou. Nang pum, apum, Ravguangc khang. Guloumei lan tawmei. Mei hei tiipatmei. Mei hei daic tuang the. Christmas guang bam sini. Mei khou tiipatloumei ge thei. Nang pum, apum, Ravguangc khang tiipatmei ge thei. Tabui tuang gaeng sw nai cho. Puat ti bam nung e, kalam khou, ravkhat nunc e, tina khou kan yo tiki. Tu piang, daic liangmei, daic liangmei thu, nang pum, apum, Ravguangc khang tiipat bam khou. Ravguangc ni piu ra bam khou. Nu kamei guay ni, nu, tut, ta nang khou tu. Mei hei kumna how lou e. Kumna gay the. Aniu gay kumna, mathang ta kai khang sw tu khou. Matthew 1 tuang 18 khou rui na 24 mphau hei, Jisu puatmei tuang nai the. Mei tang da khou, Matthew 2 tuang 1 khou rui na 12 mphau hei, Mary nunc rui na Jisu ti hei, zauc khang tat tuang kalum dang nai the. Mei tang da khou, Luk 2 tuang 1 kanei mphau hei, kumna Jisu puatmei ta, lauziu nunc rui, zauc tat, akhat. Jisu puatmei tuang pari nai the, mei tang khou Luk 2 tuang 8 khou rui na padeih mphau hei, lauziu gaymei nunc tuang nai the. Lauziu gaymei nunc na dinc kasuakloumei tuang gaychamv. Luk 2 tuang ruhna pung khou rui sui mphau hei kumna, Jisu ti hei kumna, zauc tatmei. Hei guay kumna nai nunc the. Mei ta pa bammei ta kaganv peyna tat the. Sam na ta pey bun the. Kumna, kummei tuang luan ri hei. Dinc kasuakloumei nunc tuang lam khou. Mei kin, mei kin, mei kin na tuang de. Sa la hat bam tina dina. Mei kin, mei kin ngam khou khou. Matthew 1 tuang 17 khou tei, tabui sa bam khou. Mei khou rui mei tuang phuang ka ba kai bam khou. Kin, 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 kin. Kin 14. Kin 14. Kin 14. Three times. Ngam bam dina. Kin 14, padeih tang khou. Thukmei khou ganv, padeih mention swlou e. Matthew tuang account zauc ganv khou. Mikin 14, mikin 14 hei 17 khou ta zauc tio, Matthew 1 khou 17 khou ta. Na the na khou tei, ntumei ganv padeih hei mention swlou e. Tama, Rahab, Ruth, Mary. Mi hei. Azu, mei guay khou gaymei, bina gaymei, mei pu, pu na, mei pa ne, mei tang, mei na, pu na, mei kana, mei zu, hei kum, mei kum, mei tuang king kha, kum kha, kum kai, mei zu kai ba khou. Ntumei kanei, kanei na. Mention swlou ta. Mi khou last khou tei, Jisu pui Mary kazauh e. Mi khou tei katuang katuang lam sa bammei the. La khou, Tama tuang, Rahab tuang, Ruth tuang ta bammei the. Peyna dam the. Jisu pui Mary kham nai kilo the. Mi hei, lungning thanmei, ravchap tanmei, kandih ram tuang khou mei, katuang lungning hei ravchap tanna, Ravguangc ta bammei nunc khou, mei nunc hei piu ram the. Mathang khou kanei khou Luk 2 tuang 1 khou rui na, tabui tuang hei bou ke, meichinghpumei. Meichinghpumei hei, meic kan khou reyliangmei the tu e. Reyliangmei swna meichinghpu nai the twna, kumna Augustus Caesar, mi rui na order pat the. Mi khou ta, ta khana, palou khat la khou. Luk khou tei. Luk kanei tuang. Mi dau tei kaguangcdic kapwm zanc hy ni e twna Caesar Augustus rui latdanv pat khwan the. Mi reyliangmei zanc hymei hei Quirinius rui Syria khou guang khin sw bam khou, guang khin sw bammei dau khwan e. Kumna zanc hy khang kamei, zanc hy khang mei kapwm na karam kadai kadai thangc tat kan the. Meic mpeyna zanc hy khang tatmei khou kamei hei Galili mei the, Joseph hei. Kum da khou thu, mi bang pa kai the nai puni, kumna Joseph ni Galili tuang Nazareth kaidai khou rui, Juda thangc, Juda tuang David kaidai, kazanc Bethlehem kawmei kaidai khou ngamna, kalam thu kamei David puinamei napui zaeng rui zanc hy khang kumna tat thau the. Meri le Joseph ni. Mei tuang pary tei kumna katinna khou zanc hy khang kamei ni tat mak ma tat thau the. Mei tuang tat dammei tuang journey hei kaling swna sa the. Arui khou beiben tuang zaeng lu zu e hei mak e. Tiki gadha ta ni piu the. Meic kan khou gadha piu de kin takuan ni sa. Meic ku, Meri ta tidungclou la tiki, mei tuang zanc hy khang kanei ta thaumei tuang chaeng khou tei, kanei thu dungc nuh mak khe tho. Kum thu takuan ni ta zayna, ti gadha ta zayna. Mei tuang chaeng tat hei, marammei sa bammei thu, thaymei sa bammei thu, la hak nang sei ta rau, nang na tan zin tang tuang le. Four days journey de tina. Tat ta mak kalam thu, zanc tat swna tanna, takuan tu bam sini, de gadha tu bam sini. Mei tu ku Jisu le, kapui Meri tei hei, ryanra mak khana tidungclouna, kummei zayna ta bam tei, mei guay nau tei khou ta pat bu khou ni, how e, takuan ta ni, ut tei ni sa, takuan ni sa, taw rui na takuan, meic kan khou gadha mei tei, ut, mei kummei guay tei hei kumna piulouna, kanei ni hei zanc hy khang tat thau the. Marammei thu, gari ta bam tei nai khang bam ni nuh e. Tat mak ni bam hei ke, katuang kaidai, kaidai khou tei kazanc hy khang gangam pa ganv khou tei, kanei ni tuang chaeng tat khou tei, ryanra sina tat. Kumna mei ganv khou tei, takum sw bo. Meri hei, na bam ni pui ganv guang the sa tu. Meipui ganv khat hei na bam ni pui ganv guang mak khou, chaeng tat khang naina takuan lu khou ni dungcna ta bammei, mei ngak khang de a thu ninglou na. Mei de sw ngam tuang na. Sw ni sw bam mak ge. Kata cha makmei mu khat e. Khou kummei thu, chaeng khat khou sin follow hina de. Tei ni, phay khou khat kanei ni khang de. Tiki mei tuang thu, kanei tu thu, rap khat tuang order khat nai thu. Kum tana, kamei hei Nazareth khou rui na, Galili mei sw za Nazareth khou rui na dangna, ntaw Bethlehem ta ngam the sa ta e, kum thu bam kanei na. Tatmei tuang chaeng tat hei takuan khou tidungclou la, mte gadha tidungclou ta ki, kum bu mei lou set rui kumna, zay ta bammei tuang chaeng tat khou tei. Ryanra sina the. Ryanra na zimang gang bagan khou, takum sw bo. Bethlehem kaidai khou tei. Nang khat kai khou guat bang mak khou rui. Nang khat kai khou guat bang mak khe. Rum ru, na bam ni masei gan ru bam de tu. Anu ni, gin ta bagan khou, city khou ta bagan khou, hotel khou, akai hotel, hotel khat guat. Bam mak khe, bam mak khe ta sa mei nai. Hotel khou bu, na kum ja ta kum na, kum ta na hotel ni. Kalam thu kakai kakai, mei hei zanc hy na de, kazanc, kazanc na tu hy khana ni lo. Mei hei census na hy bammei. Mei hei reyliangmei khou thau the. Tau ni kum hy na bammei. Mei Jisu Khrista puat khou khou na kum the. Mei tuang chaeng tat khou tei, ryanra si bam nang khou, lungc gaymei pu wan khai kai nai tu. Mei kai khou, hei khou ni bang mak tuang. Kum ke kakai rui saloumei thu. Guay kai khou ta bam kham thu, tuang he ne. Guay kai khou ta bam kham thu. Ke bammei tu guay kai khou ta, kanei nei bam nei mei sa mei, nian na gang the. Mei khou ta akhum na guay kai khou ta bam kham thu ninglou bu khou. Pei na kung si e. Tiki kanei nei hei na puat mei the tu lum sa bam tiki tu. Khou tei na puat mei tuang, rau kai kuak ni nai khou na. De rau kai ni nai khou. Ram ta mei guay khou. Khang khou na tu. Khou ngam tiki ta rau kuak mei na tu. Buna na tu pat pe san sw bam tu. Khou luk khou. Mei ta mei guay na how ma tu. Tiki tu. Buna na tu sa rau, sa rau si tu. Khou pai mak lang na guay gimei tuang kuak khou scripture de na pa kan the, nthin ai ni pa tuang the. Guay gimei tuang kuak khou ta, mei khou na siam nga na zi lou khou. Khou ta phey nuai na tu nai na zai, phey nuai na zi lou na, pualou the. Khou ta, mei tuang pualou na bam gan tei, nam si khou ma. Guay zun de. Ningting mei guay ni, kanei ta thay lou ma. Hei tang khou, mei tuang Bethlehem kaidai khou tei, little town of Bethlehem twna hei bam tei, mei hei kum bo ke, thiam kamei kaidai de ki thu, thiam kamei kaidai mei sa tuang ni. Kalam thu, guloumei pu, puan bam the. Nsei hei, khou ha, anu khat thiam khou tei, kandih khou neihlamei nai diu. Guloumei pu, puat na bam the, pualou bam the. Guloumei laatowmei thei neihlamei pu nai ni tuang. Kumna guloumei pu laatow bu ganv khou thu neihlamei, maram khang neihlamei, lamei na. Kumna Ephesian khou tei loumei tei, padeih tuang padeih. Kaganv khou thei na khou neihla, ai sa da neihla. Mei thei bu khou kum neihla na. Kumna na tuang sian man khou kum neihla na. Na pum si bu khou kum neihla na. Tiki mei tuang kabang khou ta tu hi tuang ni na. Tiki thu, ntau ai khou sa bammei tuang ni sei. Guloumeipu puanclou bam the, guloumeipu khou thau cho khou Jisu Khrista tei, mei pu nang laatowmei thu, nang ryanra puni, neihla puni, kalam thu, nang suai ma nang tingkauh kai ta pun the, atuang zanc hei ringhmei tuang rikuak khou lou the twmei, mei Ephesian khou ta pa kapi ru khou pa kai khou ganv padeih tuang zanc hei, nunc guay ringhmei tuang rikuak khou na zanc hei lou bam the de, kum de, kum de neihla bam de na, hei tuang kabang khou tu na. Mei pu guloumeipu puanclou bam sini kandih khou, neihlamei nai diu tu bam sini, nang ai khou guloumei laatowmei thu, neihlamei samei, na tuang sian nai nang khou neihla bam e, rap khat neihla bam e di tu. Guloumeipu laatow nchangmei tuang ram neihla thu, kage na gay zianmei guay, kumei guaymei guay. Tang zat bammei ni, kalung bammei ni, ntumei ni, ngaymei ni. Guloumei laatow mak ge thei, Jisu Khrista puan na the, tingkum rei kachat sw bam sini, rei school sw bam sini. Niau khou guang di guang baanv khou. Mei khou laatow khang khou, kamei, aniu guay tuang paap zaeng khang guang theilou dina. Theilou di mei khang khou puanclou tuang ne. Mei khou laatow o, tu tuang mei sa bam e. Kumna Bethlehem ganv zanc khou tei, laatow puni de, kum kage khou. Nazareth khou mei khou, Bethlehem khou zanc hi khang. Kanei ni ganv baanv khou, kai bam mak khe. Zaeng thei thum le, ta bammei tuang zanc ni khou. Ryanra si, kumei lungc khou tei, na thu bam lou ban tha. Upai ma lan, upai ma lan na, khou tuang lou khou. Bumaengh thu, ta mu suai chan the sa ra, khang di lou tuang. Mei kai guay guay khou tei, taw sam khou na, ramh baihmei thu, lou kai lou khang de. Guay na, dui zanc tuang kuak khou tei na puanclou tuang na. Mei khou, niau hei, aniu guay tuang, guang sw mei bam tuang. Liu kaimei tuang, liu kaimei tuang, khou puanclou tuang. Kakhan baanv khou, liu kai o tuang ni kandihmei aniu ti ha. Liu kai o, ai guang sw mei ma sini, liu kai o, liu kai, mana kai nganvmei khou, guay kai khou puancloumei tuang, ram liu kai ta. Kamei thu aniu khang, cham na ngam the ni ha. Taw thu, puanclou the. Kanei rana khou mei. Kummei ke, mei khou ta puanclou bam na tiki, tu kum sw bo. Mei khou puancloumei ta zauc khang, ganv khang neipat thangmei ningtingmei ganv thum, Jisu puanmei ta kalum khang mei nunc tuang kalum hei e kum da bo. Lou khou neipat thang ningtingmei nunc hei kachakmei tuang 1000 mile di ta kanei kanu tat na. Mei ku kanu guay khang kum kummei cho zauc bam khou, kanu di hei kala ta ai piu kummei guay tan sa na the. Mei neipat mei nunc ningtingmei guay khou banchuang na daihmei ta how tuang. Mei banchuang na lung khou tei kan guay thu, banchuang na lam khou kathai, kathai, kathai bam khou, banchuang na lung khou tei, nga na ni how di tuang. Kanu khang. Nang na khou tei hei kumna, rap khat, nga na na, o, mei ri chan, mei tan na khou kanu guay tan, mei chan, akum tan tuang sa mei. Banchuang na ri kum zay lou khou ta tuang ni. Banchuang na ri zay lou khou tat, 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 tat the. Banchuang na ri na zay lou lou khou tat the. Tiki, mei tuang gang zan khou tei guang tan the. Ningtingmei nunc ka thu. Hei ku chumna, nu khat khat mei, kanu guay, sana, lupa, kaning gau, karumei, karim nang gaymei, hei guay khou, ngan thum dun phung na nung de. Tat bam ganv khou ta, ta sian bui ni pei na ting e. Mei nunc kanu ganv thum de, piuloumei ti hei Jisu Khrista thei na, bai da kanu, Nicodemus nunc piu de na, hei tuang ha. Khat sin suai na hang sa rap tu. Piulou kamei tuang puat ni kum piu cha rap tu. Salou kamei lat ni kum pachu rap tu. Kalei sa the, rap khou, Jeremia khou, the, Isaiah khou saloumei lat ti hei, kum salou bo ke. Kata silver tam ru khou zuat ni salou tu. Ni kum Juda rui na tam ru pachu rap ni, cha rap, cha rap no na. Sin kalai mo. Ravguangc tuang khou guangmei hei Ravguangc khou na tamei kalai mo ke tu. Kumna ningtingmei guay na kalum hang tat bam khang puat sai phung the. Kanu guay tat bammei tuang hei. Banchuang na ri zay the. Mi ki mei tuang ram khou tei Judia kandih khou guang tam ganv khou, Bethlehem na zang guang tam ganv khou kum bam the. Kanu guay tuang riak khou swna, nanaimei khou ni than mak ge. Mei tuang khou ta phung bammei guang khou tei than bam de na. Kaloumeipu puan puni samei khou, khou tei puanclou bam tha, kum tha twna kan guay. Thay ni thay mak khou thu. Banchuang na thu leading sw bammei kummei ki thu. Thay mak khou thu mei guang ta kan than rap. Kanu guay tuang banchuang na hei, mata khat disappear sw na. Banchuang na ma ni guay. Kalam thu kanu guay tuang lungning hei, kanu guay tuang riak khou twna guang khou ta kanu guay tat the na. Kum cho twna guang hei rau khou than tat the. Kaloumeipu guang sw mei puan puni thu e. Twmei khou kum cho twna than rap ganv tei. Tabui sa bo. Guang kalum khou peyna kalum khou tat sw twna. Ai guang sw the guang puan puni sa de ne. Mei nunc ha. Mei kum mei tu kalum khang anu phu guang tuang e. Sa bo. Puan sa puni. Mei nunc hei. Kum de tu gay the. Nunc guay phu ta zauc tho. Nunc phu ta e sa the nu kalum na. Ai mei kalum puni dui. Akhou sa lou zauc tuang. Ningting guay khou dilou the. Kadilouna ta pat dat bu khou. Banchuang na kabam thay mak tu. Kanu guay hei. Na kum sw bo. Peyna kalung gay the. Kalung gayna bam ganv khou. Banchuang na ta how dat bu khou. Kaniw tu ram ni na ni na tu na. Rau kha khou ta mi thiu khou lou e le. Banchuang na ta how dat bam ganv khou, ni na tu e. Banchuang na ma rau khou, tabui bam ta dan ha tan. Nta kamei thei tha, guang hei rui na tha the. Ningtingmei nunc, amu nunc, nunc guay hu. Jisu Khrista puan e samei khou puan chap puni. Mei khou, sa rau tho, nunc guay ningting mak khou. Mei kha ningting nunc guay na gang na kalum na, gang na sa na, ta kan e. Hei khou kum na khou, kum na cho, sa tho. Tara puan tei, tu kum sa bo. Isaiah buk ta thay pat the, ningtingmei pu rui na. Apana kaniw rui sa the, Juda tuang Bethlehem khou, khou e. Kalam thu muhzwng rui na heikumna tiilou e. Juda tuang Bethlehem, nang hei Juda tuang kapi sinmei kaidai pang khou nthiam liangmei hamh e. Kalam thu mei amei Israelmei ta ganglou nimei pu e. Nang khou rui, nang khou rui pat puni. Mei lat na salouna, kum dra. Hei, the dra. O, ti kai khou lou di the. Tana guang the na ta. Kalung puan na na, tu kum sw tho. Ai guang mang puan ni, puan ni sa mak khou, ningtingmei guay na ta ka the. Akum khou thu kamei ka khan bam ta. Guang hei rui hei mei si pou kha re. Kum ta na, mei tuang hei, guang da pung, guang da pung de ta kamei ka khan bam tuang. Timing ta zauc e tuang. Ningtingmei guay rui phu ta ka the. Phu ta na ta bam ganv khou tei, banchuang rui leading sw dat the. Nta kamei khou tei, guang hei rui na, hei ngan datmei tuang timing khou tei. Guangc Herod hei zauc tiki bam mak khe. Ningtingmei guay ta suaidan mak khe, ningtingmei guay tiki. Kanu ta bam song rui zay na bam tiki suaidan mak khe. Puan puni sam khou, amei nunc mei sa mei dai nunc, mei tei amei nunc thay bam ni, hei pa pa tha. Suaidan mak khe, puan mei the. Kum e ki thu, kanu guay hei. Nkam the. Tu samei kamei thay the tei. Guangc Herod hei. Nkam na khou guang sa dan mak khe. Mei ku, kum bazaeng khuina kum khou tu. Kamei ni para ta mei ta kum e tu. Guangc sw nimei thu, ntumei thu sw mak khe. Kum tana guangc sw nimei thu kummei bo khe nganvmei sw ni. Kum zaeng khou rui tau rui puan, sei rui ni puan katuang mei thu, mei kak khou tei, tingkum kaganv na sa khou la tang de. Tiki puni swna sa bam de. Guangc Herod na kum ke. Kaimun pung khou, zauc ta tho. Nganvmei na tingkum kaneimei, na ta dulou ni the. Order de. Dulou e thu Jisu Khrista ta dulou khang tu na. Kumna, Isaia khou ni saloumei, nang hei kaithi rey tat puni. Tini saloumei pat dat de. Mi ki, mei hei Jeremia khou ni salou de. Jeremia tuang 31 tuang 15 khou ni salou de. Takum sw bo. Dawai thu order pat the. Mei guayna pari tha bam sina thei rey sini kum ra rey tini kha kai hei ram mak ge. Mei khou kum bo bam khou. Jeremia 31 tuang 15 khou tu kumna hei lou khou tuang e. Kalam tu tingkum kaneimei tuang bang kamei guay mei khou tei hei kumna kanunc khou mei sei ndulouna, sipai ndulouna. Nganvmei na tingkum kaneimei guay ta suai tho dram khou, ram zimei mei guay di sini ta gu ra, zauc ra. Mei khou tu order, tu order di sina. Suai khang order ta tuang na. Guangc na. Kumna rui khou tu sipai rui na, ang kha kai khou gu ra. Tumei na ni nganvmei na zauc, nganvmei na the, na sam kan tau the the. Kumna khou mei pui kai, mei kai tu rui na, akumna kana the dawai bu khou, ni na hang bam sw. Kak bam, hak kha kai pat dat, hei lu mei tuang gan zan pat dat, dawai bu tuang. Mei khou dawai ni the the na. Kaithi rey tat kha, Ravguangc Bumaengh rui na, Joseph tu sa tuang the na. Dawai tha buan khou, Rama khou kapna kalam na khwan, mei kachin sum dat ngam khe the. Sum dat ngam khe the. Bethlehem ganv na, zumh wa khou tei. Nang kha kai khou tei, mi du da la na kabam, nang kha kai khou tei kabam. Nsei hei rangzan khou kara pei de tiki, panti tangmei pu, tingkum phay nang ni tu. Kha kai na zu tu. Mei pu tei, na kha nung na ta kap, kana pu wang na. Mei kai hei na ngai kai kha ne. Kakai, mei thei ta katu ngai, nu hana kap na, apei ta kan the ta bam. Mei tang kachung sa, mei kum ra kai kum bam kha na. Mei kum khat na si bam khou. Hei lu mei khou kai mei lu tei khou. Na ta tu rui ta bu ni. Nei na mei phaan khang. Kap mei padik. Kahek mei padik. Mei ta mei sum dat ngam khe ta. Jisu Khrista puan khou kasa kathu pei na thu. Mei khou ta mei si mei ni kasa thu. Kumna mei ngan khou tei. Mei ta daw luai mak kha. Takum sa bo. Baanchara rui na, Joseph khou sa the. Nga na le. Kapui kanei hei. Pui kai khou tei bam mana tei. Joseph, Joseph. Nang nga na ta kapui tei le phungna, Nazareth ta tho. Khou ta pualou tang the, Bethlehem khou pualou tang the, kummei ki, daic thau datmei tu, Nazareth khou ni daic thau twna, Nazareth Jisu tw tuang na. Kumna Nazareth khou kai thangc, ta tho khou. Zimang thangc ta di tu na. Mei na, piumei ram piu, nga tuang kalam tu nga na ta kamei, care swmei the nung kha na. Ganv thau se tu ganv rap de khou tha, thamei tha twna. Salou rap tu khou zimang thangc hei, kanei hei, kapui le, nga na ta phungna ta thau the. Kumna phu thau ngan khou. Siadi ni na bia de. Joseph, mei nga na, na kanei phungna, lu khat tu, Nazareth thangc ta kha the samei ta siadi phang de na. Sipai nunc phungna ta kai ngan ta. Kanei zimang thangc ta na. Mei ki kanei thu, nga na ni kazauh kapui ni, na bam twmei thu suan ta khou tu. Nza na kan khou, upai mak lang kan, phungna kai mei the samei thei. Kumna bu ganv khou tei, kep pei ni nai tu e. Nazareth kai mak khou. Kep khou kai khou, dut khou. Dut bam ni tu e. Dut bam rap bu ganv khou tei, sipai khou lai kai gat na, sipai lai kai na. Kep lu khou khou padeng ni tu na, na sai ni ni. Khou ti tu khou tu, phou kai kai khou phungna ta, nkum khou dut bam ta na ni. Ta tu tingam ta, jing khou ta, nkum te, phu kai bu ganv khou tei. Mei kep lung khou ta bam ta kala, sa bam khou chep ra pui tei sin sui na. Ndu kummei khou tei leader khat nai tu e. Leader na mei tun ta phu, mei kum tho, gang dat tho, twna order sa bammei pu khat. Mei ki, Meri le Joseph kanei mei kep lung katu ding mak khou, kanei tuang bammei tuang ru khou tei nana phuna thau ding bammei tei dingna ta bammei ta chu. Tingsei kare khou di tiki, zai lan dui kum na kum ti. Tingsei bammei tei pilang pilang mak tei, lu rum thau e sa na. Kapui mei suai ma the mei na ta suai kum the, kalam tu phu anei tei phu ang kan ke. Mei khou gu ra tum suai kan ku di tike. Hei di si. Mama ganv khou tei Ravguangc rui, taiming cha rap, na na pat kin sin sw nung mei ta, kanmei thu rap kin sw nung mei ta ni. Ei, mei kum thu, sw pi thei, thei kum de ta ni, sw rui ni di na, how tei chu ra pi ta ni, chu ra pi ta Ravguangc rui piu ra. Mei phu ka pi ta pana dang thing ka, thei kum rui dang lou mei tuang tia bam kum na, nung nung thei tu ra. Ngu tu, mei ta kum bam nung da khou tei, mei khou ni phu ka na Ravguangc ti, masei khou sw na tu, rap khat tan na, lou thei, chura pi ra ni nai tu ni, thay na kum de na, leader pu tu na, gui khang tu bam de na, mei phu ka khou tei. E, chura pu ni ram thay bam ku bam, na thay ku bam nu cho, pa ta tu, pa ta tu, kau, ta lu. Ravguangc tuang bam na rui ta ta ni, chura pu ta, kan thing ku lu tu ni. Khou da khou kan tuang the tiki thu, kaling sa the, the kum rui, kan padik lu bam kum. Ravguangc na pe chura pu na piu na. Mei hei siren pi tuang ram ryanra, ryanra khou mei ni. Ryanra bammei khou aniu guay tuang guang sw ni mei. Mei hei Bethlehem khou rui na kumna zan ai ra khat te. Kumna kin tau kala sam mei kumna. Mei, man phay khat mei thei. Matthew 2 tuang 4 tuang 6 khou tei. Ningtingmei guay rui kalum khou tei. Kumna guay rui ganv kalum ganv khou tei. Tau tu mei ka khou tei pei da ra khou. Ningtingmei guay rui na, bang kalum the. Joseph, kapui Meri, khatni tau Jisu Khrista ta how guay khou. Tau sa bammei kanu guay tuang puat chei kathumh ta kalum the. Mei ganv kalum na bam ganv ta tiilou duna, tau mu ta da khang the khou. Zinu khat zip za le. Zip bam ganv khou tei. Ningtingmei guay khou tei. Baanchara rui piu dat tho. Nunc guay chang nai ta tho. Guang Herod khou hang dat tho. Baanchara ta tho twna dinclou ngam ra. Thau rui tat twna. Ai ta nkam na mbei na. Ta kan the sam tei Herod rui thay tuang the na. Kanu guay ta dat kan the. Mei nunc tuang ra kalum hei, kalum chang na hei atuang nunc. Kalum ni chang na ra, kalum khou na rui, kumna thei Jisu ta how khou na rui twna, Ravguangc Bumaengh na kanu guay lungning khou ni ta, kanu guay tuang kalum ngam na, man phay khat, sing khat guay mei, nu tat ni ha tu. Zaeng zaeng na ta kuan, na kan khou ni kaling san tau dai thau twna de, aeroplane na twna de, mi kan khou nai bam twna dai thau bam sin tu, kaling sa tei, aeroplane tuang ni salou mak e, ta kuan tuang ni salou mak e, kanu tan tat twna khou ni na, tan tat na kumna ban cho na dai lou na khou tat twna khou ni. Kumna ganv peyna guay twna khou ni. Man ching khat samei hei. Zaeng zaeng ta pa khou thu. Pu thum bu hei tat tini samei. Mei kum mei tu khou hei lou mei kum sa bammei. Nting guay sa bammei. Mei kum mei bu nei bu thum mei tei man ching khat khou tan rui tan mei samei. Khou rui sin sa bammei. Tabui ching khat. Zana khat ta zing ta ngam tuang tei. Man phay khat, phay nei tuang na dina hia. Ching khat ta tiu. Mei kum mei khou ta na katuang silan na pa mei ka khou, akum na bam lou ni, akum khou zi lou ni. Hei guay, tuang lau ka mei guay, di hei kumna, Ravguangc la. Hei ku chan na khou rui za lam ka. Ban cho na ta Ravguangc la pi lou tu ni. Ta ka mei guay ka tei. Kum ta na Christmas guang pa ni thei, Christmas season guang ni thei, December 1 pa ni thei. Mei guay na kai hei ban cho na da la wo, da la wo, da mei. Na kai khou ni gu bang pualou the twmei tuang. Symbol na khang de, kaling khat tei. Kumna ching nai tuang chairman secretary na. Mei ni, yi mang sang kai de, gai mei nai, diak mei nai, pa mei nai, an ka mei khou. How ni how gay. Decoration ni sw. Tan na khou na kai khou ni bang pualou twmei tuang tei. Sa bam tuang mei. Kumna, na kan khou. Lauziu gaymei nunc, ta ni Ravguangc piu e. Bethlehem khou guay kai khou ta tuang swna, khou ta khang guay pualou bam de ki, thay mak da khou. Lauziu gaymei nunc, gaanv phina ta bammei nunc, ti hei zi mang chang, Baanchara rui kai tu. Baanchara rui kanu that mak, kasing na zu u thaymei lauziu gaymei nunc. Lauziu gaymei nunc ni kum zauc bam khou, mak la khou thu maram mei tuang gaanv phina khou mei thei tat na bammei lauziu gaymei hei, maru na sui na mei ching ching na. Ni katuang katuang lang nai na kum zauc bam. Kanu guay tuang lou ni, twmei tu lauziu na tat ti mai mak khang, nchuan na khou tei ti tat dat khou cho, ta bam khang. Ni ki zing kai khou kapang lou na kanu guay, ngai ngai na. Mei kumna khwan thang, khwan thang tu bam dat de. Mei tuang lung khou tei Bethlehem khou Jisu Khrista pualou tiki, baanchara ni lauziu gay guay khou, sina, kan kei thu. Kadaeng khou kanu guay tuang daeng khou bam, baanchara ni kai rap guay khou, gan tharou tu, kanu guay ping di tu. Ping riu. Luk khou tei. Luk khou tei zauc khat zauc khou. Lauziu gaymei nunc, ngasana ta, zauhmei. Ntaw baanchara rui na, kanu guay tithaylou rui the, class scripture leader pa kanu khou tei, ai kum tina ni, na khou tei kum, pan zu phuat pui pa kai zauc khou. Ni khou hei, ti baanchara tithaylou rui mei kha, tithaylou pang rap khou kanu guay piu dat ram kha, piu dat rui na ki ta datmei, piu rap ta rap, piu rap ta rap mei guay hei kumna, swloumei tei zauclou, zauc khou. Tau rui na, lou khatmei tei pa zauc khou. Class scripture tei na pa kamei tei rui na, baanchara nunc rui na lauziu gaymei nunc khou tei, kumna dinc kasuakloumei. Mei gaychamv hei Bethlehem khou rui na, Jisu Khrista pualou tiki gaychamv maansei khou ganv reymei thu lauziu gaymei nunc khou tei first ganv reymei. Tu tuang sw bou tei kanu guay, mei tuang chamv hei dinc dik chik dik tangmei ta zauc khou. Kau baanchara guay tei rui kaniw khou, rui, tingkauh thangc rui, tat dat kan pwkhou, kaniw Bethlehem thangc tatna, Poubauhmei rui, kaniw khou dincloumei ta kiu, zauc di kho, twna kaniw kaphian the. Lauziu gaymei na tei a kaphian na. Kaniw kumna, katumna, tatna Meri le Joseph, akhatni guay kuak khou, ndilou bammei, ngana ta ariu the. Kaniw, mi tei how lana, mi ngasana lam khou, tei kaniw khou saloumei tei, kaniw rui ralik chit thiklou the. Kumna lauziu gaymei nunc tei rui samei pary tei, chumei guay ngak the. Meri mi guay hei kalung khou rilouna, kakhanna bam khwan e. Lauziu gaymei nunc tei kaniw khou saloumei kumna patna kaniw rui chu kanmei, akhatni how kanmei khang tei Ravguangc hym thuanna guang dat the. Meri ni, anu guay lauziu gaymei nunc kummei, peyna kakhan di tuang. Ni neihla di tuang. Mi ki mei chamv hei, kandihmei nunc, gaychamv hei dinc bammei, Meri Joseph ni, ngana ta kum khou tu di bam tei. Mang khou ta di na mak e. Mi ki ningtingmei guay ni zana na de ki tu, katumh kaluakna swna, di dinclou ta kamei thu, lauziu gaymei nunc khou, Ravguangc na piu na. Na kanei kanu guay saloumei la hei, Jisu Khrista puan, anu kaloumei pu khou, puanlou bam the, anu how the, kapui Meri, akhatni kapu Joseph le. Mei kakhou, Jisu tang the, anu guay khou lum tang the, how tang the, kalam tu baanchara na, anu khou dinclouna, katumna anu kaphian tana, how tang the. Kandihmei guay khou, dinc chik the, gaychamv dinmei twmei hei. Neihla liangmei sa tu, kandihmei hei dinclou rey kamei hei the. Luk kanei tuang ruh khou tei. Luk kanei tuang ruh khou tei. Kum sa bo. Kana ta scripture ta pa bam the. Khou khatni, ma, ta ni kum palou tu khou. Khou tei, kau baanchara tei rui kaniw khou sa the, nangniw ping riu, zauclou, neihla daihmei chamv hei nangniw khang phungc guang e. Mi hei meic kaguayna khang e. Meic kaguayna khang e, tumei khang, daihmei khang, thiammei khang, daihmei khang, kasin mak ka tu e. Meic kaguayna khang sa bammei na hei kum cho ki, nangniw khang khou a, lou mak khou, guang Khrista puatmei nai, kandih khou ni namei na diu, kumna thin khou ta puran khou tei kum khou, guloumei pu puan the, guloumei lau twmei ni. Meic guayna khang e samei, nang rey rey bam ru, nang khat bam ru, kummei ki, nang meic guayna khang e samei, nang ni lau, nang ni lau, tumei ganmei, thiammei ganmei. Meic guayna khang e, guloumei la tow tho. Jisu Khrista khou, kum puanlou mak khou, nang pa dam thei dat ni nai, khang e. Hei la khou na sa khou tini khou. Christmas tuang. Swna. Ai sa mak khang sung, theimei, thei bam nu de. Sa tang na mei ni na, pey ni na kan de. Sa guang tang ni na, sa la ni na kan de. Mi ki ta pa la na, sa la pey ni na the, mi ki. Christmas tuang. Galiangmei, nthukmei. Chanei ta chan nai. Mi khou pa pat chan lou khou. Lou tang ni the. Ai kum kalum lou ni e. Kum the kum luai ram hei sw ni the. Kuaklou kari thaymei, Colossian kathumh tuang, luna kathumh hon mak tei. Mei thi dou galiang. Kuakloumei ma thang zian ni mak e ta. Jisu Khrista puatpui ngai khou nang kuaklou ngam mana, nang lung nuna, ama thei kagaylou neng, ama thei, nang le ganv kakhou, na le, puipu kakhou, tabui tuang nai bam sw. Mei hei nai bammei thei nang nai la, ai nai la nang twmei. Ramh mak thei kai le rau sit dan khou, ramh mak thei syan dui lam khou, tabui tuang khou nang koulou ngammei tuang nai na bam sw. Zianmei guay. Christmas kummei kummei ta nai bammei thei, koulou ngam twmei. Koulou ngam ta makmei thu, problem rui na problem, problem khat rui khou problem khat bang ta. Nkhat luai puni khat bang ta. Mei ni tui. Satan tuang policy, tiki, Ravguangc tuang policy tu zat mei ni. Mei ganv tei. Koulou, kakhai khou koulou kari thay khang. Kabang pakai thei Colossians 13 khou ta kum pakai ta kum. Kummei na rui khou thu zianmei rui bang o sa tuang ni. Kummei thu, khat khat ta koulou kari thay tang ni thu, koulou tang ni thu, zian khat khat ta, zian thaymei, nai khang. Zian thaymei twmei hei. Lat gay ni sa ni puni, lat ni kachu ni puni. Hei tang da khou, lat gay ni salou ni puni. Kamei chama pi tuang hu tei rap khat, nkhalou ni puni. Zianmei khou hei the. Mei ku, mei guay ku, gay hakmei ku sw bam ni tiki, kouloumei mak the ni, Christmas bam na sa di de, pun sa the. Na khang, panty ram nung ni tu problem sw nung the. Problem kat si makmei thu, anu guay tuang za rui na, Bible college khou salou. Akhang hei kum tuang problem, hei tuang problem. Problem guay swna thu, nang ding bam than nai ni de. Thei pi nung problem la khang de. Mei ku khang thayna, lu khang de sa tuang si. Mathan khou khat khat ta, kadanlou kari, nkhalou kari, khatni huaneilou kari thay. Kathumhmei khou akhat akhat ta, tanglum tanglaimei tuang makna, zian thayna bam kha. Hei lumei guay hei, kouloumei mak de, khat thumei kouloumei twmei hei. Kouloumei hei, rap khat lam khat khou, kama kakai na tuang rap khat nai the, koulou kani the. Mu ti tei. Ai nsei detail sa la khe ke ai, neih khat luan ni tingkum a khou salou ne. Ai kalam khat khou, suaimei ding the ni twna, ai kalumna, mei thu gay ni. Khat si ning pat dat mei tuang the ne. Nang koulou the sa la ning pat dat, ning pat dat sa dat bammei tu koulou mak e. Forgive means forget sa de English khou sam thu. Kouloumei twmei tu koulou kani the, amu ti tu e. Amu mana nang ri mai sw da, mei kum, ndauhlou da, mei kum da, mei kum, meipui rui, mei lat rui kum sa, mei rui kum sa, mei ta, bammei the. Nang kouloumei de, mei kum de na khou, zianmei twmei na ngam tuang mei tuang the. Kaikhun lung cham kha. Tha kummei kaikhun thu, lung cham mana, rap khat titna zaeng khou rui, sw bammei nai tu e. Jisu Khrista koulou kum na kum bam khang de. Tuang ni. Ang kha kai pari ni, tingkum khat le ani sa kan de. Cham chammei tuang ni. Colgate khou rui kagay tu ne. Colgate tuang karam khou kagaymei mei hei, mei guay na exam na kaikhun khou ni rap khat lam khat tu nai khang mei. Tititna si tu, as mei kum sw ki kum dat dat, nang kum dat dat. Colgate hei, kagayna sam tu khou tu di kabit thau khou tu pa, kabang bang tu ra. Tiki kanow tu kum pang pang kabit ra, pat di lou the tu. Kabit balat lou the, kamei le kasiam dat. Nda kabit kum ra kum mei khang. Mei zaeng khou rui na kagayna pu ne, tam di tu. Colgate zaeng khou rui ni, kabit chuimei twmei zaeng khou, kabit chui e twmei zaeng khou. Ntamna lung hei ta kum kalung tau tau khou, mei lung pa ding hei ta, ma, kageylou ningmei guay, nte, masw khan ta khou rui, negotiation phung na na, mei nang mei kai na ta ti, kalung kuru ta hei ta. Ti lung kuru ta ke, mei kai ku nap tu lung khou sa hei ta. As, anei ntamna kalungmei, ramban khou rui, Colgate khou rui ti nu. Ni kum dan tuang kha. Ni kum dan na, than ni twna. Kaikhun lung cham makmei twmei hei. Jisu kazam ge thei. Tuang, guloumei kula tawmei thei. Neihlamei khou ni nai ni tuang. Hei tang na khou khat khat ta, zian ngam mang tuang, guloumei mak ge thei. Ai, kum kan thu twna mei khou ta, ram kat sin mak ge na. Detail, detail khat di na. Colgate khat di mei thu ni. Kamei kum hei na. Kasa thu kum koulou khang, kum the kum cham khang kage nai. Cham mana khut bam bammei za. Akhat tuang lam khut bammei, mei akhat tuang lam khou argument khou bammei. Mei za guay Jisu khou tu zam, le sa the. Mathan khou swna puna, kai gay, kai rey lau si za. Kagay agi tat thei ni khou. Bazar pa kakai thei na, phin nai di tu bu kagay puni. Ching lam khou rui khou, dou dai thei na, khak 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 nei khou, nte, di thuak kha khou, nte lam pung khou kagay puni. Mei guay hei Jisu Khrista kazauh mak pa ganv thu, kouloumei mak pa ganv thu. Pat ni tu. Mei mei ku lagai kanmei tei Jisu Khrista guloumei tuang meaning hei lam tei tuang the. Nai bam mak ge tiki kum sa bam de. Nsu nra mak khang. Ai, na khat tuang lam na sa ra khou. Chu ra mak khou. Na guay, za ka khang pu tuang lam the. Talent kanei ka thum, zang ni thum, padai ni lung kau tuang, ma ru khat ta khou. Mei khou ta tha la tu. Mei pu ka ha ki, mei tun kum kum sa the. Mei zat ta khou kat si ni ni. Rambat lam sa ta khou su. Akhat tuang lam sa mei zat ta mei hi, kamei interest na thuan mei. Zat khang pu. O, mei hi, Ravguangc mei ta ta, akhat na kamei, kum kamei, kum kamei, tu ta, kum mei ta hei, dungc kuru the, mei ta hei. Kumna, anu le tu, mei dau mei, ram mak ge the, kai hau mei, hei kum mei the, ram khat mei, tingkauh kan di guang mei ke, mei pa kai ba guang mei tei. Sw rau ni ka zau. Na guay i cham ta na pa ta na mei na sw rau ni. Thay pat mei, thay pat la na mei thu, sa bam mei. Nei ni gan kai, kai di nai. Gu sw ga sw mak khang. Akai mei la, mei kai mei la. Nte akai ka khou mei la. Mei ram mei kai khou mei la. Kai ka khou mei khang the. Bai, mei ram mei kai ka khou bai. Amei the akai kai lam bai. Mei zat ni nuh mei ta. Kaling sang sa the kandi ram khou tu kai khou na the. A mei tei hi, rau khat thu tuang le pe. Thau kum mei lu ling thu, nai ni tina, mei hi, hei kum mak khang tu. Sa rau tu mei. Ang khat, ang khat ta thuanc ku kari na bam khang. Thuanc ku kari zau khou. Tina suai lou the, tan thuai lou the, ram ta kumna ai tu kum mak khang ne, kum khou si. Ai tu masai tina, suai tuang ding cho tana. Suai mei tei ni, suai mei ta kasing phu mana, thuan mei lana, dai di the kum tan, ma tan kum tan tu, nang mei tun tu tu, nang mei tun tan tu, mei na sa ram khou ni. Niu tu Ravguangc se thuanc ku mei ta khou tu ai. Aniu khat khat ta thuanc ku kari na, lu mai wan mai. Zena thuanc ku kari na bam khou. Khanlat mei tuang panty, khou sw mak khang. Jisu guang puan loumei ram gay ta, na taw na, chuzaek na, lung khang, kandih khou, chuzaek mei na diu. Nthei lu mai bam hei, khat khat tan sw rau mei pan khang kai rei si tau. Hei tu bu gay, pulai bu gay hei, kolo mei na khou, la gay ngam gay khou, Christmas sa bam tuang meaning hei zak tan bam. Mei kum mei the Christmas nai nai, hei tu nya ba, gay bam the, mei kai gay bam the, rap khat lam khou rui kum mei tu, hei kum mei tu, kai mei kum sai. Mei kumna bam khang ra, na bam khang, tan nem tuang lai na bam khang, mei kumna bam khang, Christmas bam tuang tei. Jisu Khrista bam tuang tu, pa mei khang, khat tuang tei. Hei zang khui na. Ulou mei la taw kum mei nunc thu. Khuak lok kan khou ni. Mei lam tei ni sa ni kamei. Nrau bam mei the nrau ni tuang mei kamei. Nrau ni bam mei na khou rap khat, ga tei ni sa mei an guay. Thay pat ma sa thu ni. Tha ga ni. Proverb sa lou mei. Nrau thay mei pui, nrau thay mei pu hei. Kana zau, nrau tang lou mei the kamei ziu gay mei tu. Mei kum mei zat guay hei Jisu Khrista khou tu zau mak ge. Kamei rui thang cham na ngam de. Pulai guay di hei kumna sok sok sw de. Mei thu chuzaek mak de. Si mei ta kalou khang thay mei ta tiri mei pu Ravguangc. Niu guay tuang guang sw mei de. Ta kana kalum lou khou. Kum mei thei, luai mei sw mei thei. Jisu Khrista guang puan mei tuang ai, riak kachat tang mei di the. Tiki na tuang ring bam, atuang ring bam lam, clear sw mei di the. Peace sa mei nai tuang na. Chuzaek mei nai tuang mei. Tei, mei tuang de, little, little, thiam khou mei tuang lam khou nang ar mei sw lam. Kum sa mak khang nei lou khou. Kapum kara, kathuan kara sina bammei suk lei mei nai na, nei rang na mana bammei hang nei lou khou. Kumna tei kaikhun tuang problem nai bam mei. Hei tuang guay hang hei nai mak khang nei lou khou. Jisu Khrista pat pu tuang. Kumna ki chendui kakhang kadaw sa tumna, pou ra nai na, ram mak ge thei, peace mak na, nai bammei, nai na, sen cha, lu cha, guay khang nei lou khou. Na chuzaekmei, makna bammei, agay ni bammei tuang lu ning, de kumna guay khang nei lou khou. Hei khat ta, ma, tingkum lungc khou rap khou rui na, khat khat ta, mei the, nang khou akhou tabui tuang, gaymei na khou nai bam ni. Ram mak ge thei, hym rui ngam bam ni. Poret nai bam ni. Sei, Jisu Khrista guang puan lou pui tei mei khou, poret lou kai khou. Khou guang o, zaeng thak mei thilou puni. Ntuang pa guay hang bam bam sini, guang thu kaphian sam dou khou. Gun kumlou ziu hukum tii phoulou ni, aza khat tuang chap sai. Mata khat tii bam gay thei ai dui na kalumlou puni. Kalum khou. He pu. Tikau thang. Nuri tai na kum kandi khou ni. Tingpou na chun ni khou ta lou. Tiki ringpou le se tuang timei hei. 2025 tuang tingkum. Lamei tuang Christmas nang guang kapuak mi tuang ngai khou Poubauhmei. Katuak katetna bammei, lu ning khou peace mana bammei. Katuang rimam lam kabam kazi thaymei na bam tu cho kapang khou. Poubauhmei na ri zauc dina, ai ni sui ding ni. Ai pu lungmei tan tang ngam na ding ni. Tamei na bam cho Poubauhmei. Nuri katham khou thuilou o, Poubauhmei. Mei wanmei hei, kum tangmei, kum tangmei ni. Mei zumei phai charuk, riak charuk na smei mei. Member guay kaba, tan kazak bammei ni. Tau kan khou bammei ni. Pui tuang bam khou gang ngam bammei khatni, member chu ni guay phang khou Poubauhmei. Tuang ram rei ta de. Khatni, katuang lungc na hei, tabui khou lou guay khou cho, tabui tiak sung cho. Bammei nai na tuang de Poubauhmei. Mei guay hei Jisu Khrista ta akai pu guay ta na tow guay khou. Ravguangc na kakhang kachaeng na mei katow guay. Ti tuang timei hei katuang rimam lam sing na sing na tai kan. Hei khou mei thei problem rui na problem na kumna nang na bam. Lung ramei, puaretmei guay. Khou guang o, khou sang de lungmei na bammei. Member kathuina Poubauhmei. Suaihiam na tawna. Kandi ram khou ni ni la lung bam khang. Kaikhun tuang problem azu na bam guay, Poubauhmei. Hei guay tei na rui laga lou o. Kumna ki, laga na rap Jisu Khrista rui guangna. Katuang problem ta gang tu ga ngam mak ge, tiki nang ai. Liu kaimei. Ai sui ding thini na liu kaimei. Tan guay tei. Tingpou mei la tow. Ladou lou puni. Nkhou guang na guay chu zang thamei la tow e, chu zatmei la tow e. Kum mak ge thei, Poubauhmei katuang problem hei kazat peyna na e. Seitaan ti taanv ganv khou, kachaeng gay ta mak na, phang ta mak na, tingkum tuang taanv phen chu twna, lungc na bammei ni na bam nuh e. Kandih puat sini Poubauhmei tu rui na katuang bumaengc khang na, lungc na bammei tu. Ram mak ge thei, Ravguangc tuang dam tini sini ti thay mana bammei. Ravguangc tuang dam ta how tu bammei azu na bam nuh e. Ti chui ni ti bammei na bam nuh e Poubauhmei, hei guay tuang lu na ra guay. Tei ri zauc ze lou. Tuang timei hei Poubauhmei 2025 tuang Christmas hei kalingmei tuang Christmas sw ngam khang. Mei ke ringhpouc aniu guay tuang puaretna bammei thei. Kuloumei mak ge thei, lianmei mak ge thei. Ringhbam na tow mak ge thei. Kuloumei puai twna na khou lwmmei mak ge thei. Liu kei makmei mak ge thei. Poubauhmei. Chumei guay. Nsa de. Tingkum thei. Kaning bamna, chaksa man rui man e twmei kumna. Ringhpouc le mbaanv pum, zik pum, zik pum tuang. Theilat guay de thu, ringhpouc ti kalai la bo. Mei ke ringhpouc nang guang khou lammei tuang chuzaenghmei tei. Mei guayna khou gangmei khang ni, gangmei khang ni, chumei khang ni, chumei khang ni. Nai bam khang na tuang, sen bam na patho, chau de la patho. He, Poubauhmei Ravguangc Jisu. Kamei wan hei nang ta. Thuanc ku na ri khou. Nung guang nung san khou. Neihla zang gay nang khat khat ta. Thuanc ku kari. Khalatmei phaan khang thuanc ku kari. Neihla na. Ringhpouc, suaihiam na tawna. Ringhpouc tuang ministry khou. Mak ge thei. Zumei guay khou. Kamei wanmei member guay. Zumei guay khou. Kamei tatmei rui mei khou ni. Successful guay khou na ta thuanc ku ni e. Kandih ram sw pui zaeng khou na Poubauhmei. Kamei tatmei suai rap tu ganv khou. Rav si kalum zi tuang azu nai e. Hei tuang guay thum baan pum, zik pum, zik pum tuang e. Tiki, Philippine khou salam kum. Ai rui sa e neihla o. Kaganv kathuina khou neihla o. Ai rui sa dat re neihla o. Twmei ringmei tuang record khou na zan nilou. Hilou the twmei thaymei ganv khou. Kamei hei kandih ram tuang thu. Neih khat na khang de, nsei na khang de, thuan na khang de pulai mei. Tiki ai tingkum lising, lising. Lungc tan na mei khang thu. Neihla ding e twmei tuang chwn. Mei guayna khou tingailou o. Kandih tuang zin ganv na mei guay khou du lou lou o. Mei ki bumaengc khou ni kari pat khang si khou. Yen guay. Jisu Khrista tuang ram gay. Katuangmei sw khang. Kandih tuang ram gay ni e tiki thu. Poubauhmei. Khou guang pualou chakmei tuang. Kalum ni chakna ni ting guay kalum kamei kum. Lauziu gaymei nunc rui na. Katuang lauziu guay ta galouna. Sa kamei ta kaniw kaphiat na. Jisu ta, howna gaychamv hei, direct sik sik ta kamei kum Poubauhmei. Gaychamv thu aniu guay dinc dang khang. Katuang ministry hei nang tingkum kathumh kapat na talou ganv khou. Kandih direct sik sik kamei kum Poubauhmei. Meic ba aniu khou tan dai ta la bo, zauzian la bo. Meic guay ni rui na zat khou, kalam kalam khou, katuang lam khou, kapui rui na, kanamei lam khou ni mak, kaganv na kanow lam khou ni mak, tiki karam karam na lam khou, Poubauhmei mei kumna bam e. Ai ni suai ding ni, ai ni ga ding ni, ai ni mei kum ding ni, tamei tuang ning pat guay liu kei mei guay rui khou riu pou, mei tuang chuzaenghmei kandih khou ni lamei nai diu. Guloumei pu puan the, puan the tamei kanu sw bam e, ka kalung laloumei na lam cho, Poubauhmei. Nui rui zauzian la bo, suaihiam la bo. Sei tuang tingmik khou riu pou. Guangmei khatni, guangmei khatni, mei chuna guay khang, suan lam sini katuang pa sa swmei, ai rui na khatni lou e. Suaihiam la tawmei sw kan tho, Nazaret mei pu Jisu Khrista zanc khou suaihiam la sw kan ding e. Amen. Sei tuang tingmik khou, rui sa kai kamei guay khang katuang sarin guay pou lou pu, ke suaihiam la tawmei sw kan tho. Khou rui na ni sw tei thu tei.